Pian juga tidak usah pikir, kalau memang tidak begitu, saya minta maaf. Kami datang juga hanya urus surat bapa lai, tapi kata dia bilang, "Beta su iko na iko, kalau tapi omong sudah." Kalau memang tidak jalan, atau su jalan, sudah selesai, sudah. Karmana, pake ember. Betul, kan? Ember su omong betul-betul luar biasa, bilang luar biasa. Pake ember. Omong tidak, ternyata dia punya pikiran luar biasa. Ya, gitu betul, omong itu tidak salah. Jadi, kira dia su omong abis, dia juga bukan momentum. Tapi apalagi ada juga. Hanya maksudnya di Pak Adi ada di sini. Kalau dia lagi itu, tapi benar, emang benar. Itu su pangasera, masera ini rasa sombong juga, tidak mau datang. Ya, itu kan jelas toh. Dan kita ini ego masing-masing, merasa begini-begini, akhirnya mencurigai, satu curiga satu, akhirnya jadi masalah ini. Oto sudah, ini orang lain, orang sudah berpikir begitu, atau berpikir begitu. Bilang su pukul tanah atau dengan Ema semua. Wih. Jadi beta potong Bapa Nani sadiki. Iya. Jadi entah waktu itu ada sapa ya, apa, sementara pengukuran tanah itu, beta harus bicara apa adanya, dan beta ini bersurat resmi ke Badan Pertanahan Kabupaten Kepulauan Tanimbar. Beta bersurat resmi ke pertanahan sana untuk membatalkan semua akses. Ini menurut beta pung rasa ya. Nah, ini beta harus terbuka. Jadi, segala yang berurusan memang kalo yang tadi seperti beta bilang, kalo dia pung bapa mungkin dia kaweng ko, dia usaha sendiri ka, atau dia pung moyang dong bagi iko ke garis keturunan la, karena dia pung bapa ini entah iko nene ka tete ka sampe dia makang ini dong, tapi dia su mati. Jadi itulah untuk, yang tua ada masih hidup sampe hari ini. Tapi katong bodo-bodo, dia pung bapa mati su lebe 50 taong. Tapi saja ini kasi makang deng istri ana dong. Apa lai, la su datang lai sertifikat lai. Ini be pung otak. Akhirnya, beta poinnya di situ adalah segala sertifikat yang diterbitkan BPN Kabupaten Pulau-Pulau Tanimbar atas nama Bapak Alexander Laumaly dibatalkan. Waktu itu beta bersuara. Dan dia punya berkas itu ada, dia punya arsip yang ditujukan ke sapa-sapa itu ada. Dan satunya itu, sayangnya laptop itu rusak, semua hilang. Beta tanya itu arsip yang beta sempat kirim karena Nus yang bawa, Sera bilang, "Rayap ko tikus su makang buang lai." Bilang, "Memang seng ada jodoh." Artinya tidak penting begitu. Jadi itu yang beta mau sampaikan supaya betul-betul semua yang unek-unek itu juga habis, jadi kami pulang juga tidak membawa beban atau meninggalkan beban, khususnya untuk Usi Ema. Jadi, jang sampe pulang sampe di tenga laut beta mati, dia bilang, "Ha, itu. Fitran maem, e?" Nah, jadi, mati hidup kita ini kita tidak mau tahu. Ya, beta kalo dong bilang mati, besok mati ulang-ulang. Tapi memang batua belum mau beta mati juga. Tapi hari ini, beta lia kaya awal-awal beta dalam hati beta pikir-pikir, kayaknya Bapa Nani keberatan. Tapi puji syukur, sampe siang ini beliau jua ada di sini. Sampe katong bisa ada di titik ini, di level ini, artinya ini katong saling sudah buka hati. Katong semua saling buka hati. Nah, jadi kalo memang Usi pung kata-kata itu benar, maka siang ini Tuhan Yesus memberkati. Tuhan Yesus memberkati Usi, anak-anak. Beta salah, beta minta ampun, beta salah, beta minta maaf, teristimewa untuk Papa deng Mama ini. Jadi mungkin tadi malam bilang katong pi tidur di luar lah. Nanti ada cerita di sini bilang, "Oh, Christian nae, memang dia marah kalo di semua tidur di sini lai." Ha, sana. Kami ada urusan yang lain itu. Jadi kemalaman, kebetulan sama Bu Moce, ya, kami biar sesak-sesak itu kami dua tidur, jadi dia maeng tendang-tendang, beta juga bilang, "Mulai su anda yang tendang saya baru." Kondisi yang ada begitu. Beta minta bicara sedikit. Oke. Beta minta bicara sedikit. Berbicara tentang, iya, berbicara tentang pengukuran tanah, Bapak. Jadi, memang tadi awal Bapak bilang bahwa Bapak datang ini karena ada sesuatu persoalan yang mesti Bapak datang dan luruskan di Sera deng keluarga. Selesai di situ, Kaka Pian minta untuk datang lagi ke sini. Jadi Bapak urus selesai, cuma Bapak agak kecewa to, Bapak kan tidak tahu kondisi di sini, to. Keluarga Lepeng tidak ada, keluarga yang Muli ada, keluarga Perwawan ada. Hanya ada Lepeng tidak ada. Jadi, dorong ke beta kenapa ada keluarga seng datang, ya to? Nah, padahal ada masalah seperti ini nih, kan Bapak baru tahu. Jadi, oke, sudah, selesai. Iya, Bapak. Jadi, kalo bicara ketidakhadiran ketong di Sera itu, mungkin Bapak pung ana perempuan su bisa jelaskan sedikit. Nah, beta seng perlu mau jelaskan Jadi kembali ke intinya sa. Nah, karena kalau katong jelaskan bale ke situ tu, panjang lai. Ceritanya panjang, Bapa, beta seng mau. Nah, katong cuma, beta mau bicara tambah, jelaskan sedikit tentang apa yang Bu Tian tadi deng Usi Ema bicara. Jadi su saling memaafkan, nah. Tapi beta perlu bilang begini, Bu Tian. Waktu pengukuran tanah itu, katong pung bapa sendiri yang datang bilang, yang datang dorong. Bapa Bob sendiri yang datang dorong, yang datang bilang bahwa Ema deng Ulis mewakili keluarga untuk mengukur tanah itu. Pas berita itu ke beta, beta datang. Seng ada yang pake mewakili di sini. Jangan. Karena bicara perwakilan ini, susahnya nanti di kemudian hari. Seng boleh. Kalau mau Bu deng Usi ukur itu, Bu deng Usi ukur apa bapa deng mama pung usaha. Tidak boleh ukur peninggalan leluhur. Beta seng terima itu. Karna inga, mengapa beta seng terima? Inga, tete deng nene bukang pung ana tunggal par bapa. Tapi ada beberapa anak yang terbagi, yang iko bapa, yang iko mama. Makanya, pengukuran tanah itu, jujur saja Kaka Tian, batal. Bapa Nani, Bu Tian, selama beta deng Ema ada di sini, katong pung hak untuk melindungi. Hak untuk melindungi itu ada pada katong, sehingga dia tidak jatuh ke keluarga-keluarga lain, tangan-tangan yang lain. Yang bersyukur di katong mo malah curiga. Itu perlu beta bilang itu, Bu Tian. Kalau beta marah tu, orang bilang punya-punya saja. Karena Bapa Nani, Bu Tian, jujur saja beta mau kas tau, kalau prinsip bahwa beta pung bapa bukang pung bagian, jadi beta mau lepas lalu orang ambil itu, ambil saja. Beta mau lepas untuk orang ambil, ambil saja. Tapi beta tidak prinsip seperti begitu. Karena beberapa itu, jujur sa beta kas tau Bapa deng Bu, beberapa di antara lutur itu, beta perang deng keluarga. Beta perang deng keluarga, jujur beta kas tau. Sampe dong bilang begini, "Katong su pi minta di mama di Sera." Oh, jadi kamong pikir mama di Sera itu sapa dan beta pung bapa sapa? Begitu. Stop. Tarik tangan. Jangan melakukan aktivitas di dalam ini tanpa seizin beta. Itu beta bakalae besar. Karna waktu beta pung nene kawing ke Sera itu, beta pung bapa meninggal itu, bapa bongso almarhum meninggal itu, semua itu jatuh ke dalam beta pung bapa pung tangan. Jujur beta kas tau e, jatuh ke dalam beta pung bapa pung tangan. Tapi hak asasi tidak, hak melindungi beliau. Sampe di ini hari, jatuh ke masa beta. Beta juga tau diri. Beta harus melindungi. Masalah beraktivitas di dalamnya itu untuk makan minum setiap hari, beta beraktivitas. Jujur beta kas tau itu kang. Itu yang pertama. Seng usah cerita terlalu panjang. Itu yang pertama. Yang kedua, menyangkut katong pung adi Sera. Tadi pung pasir datang di situ, abis dia datang angkat ka balakang sana. Ini orang seng cerita, tapi waktu beta ni bingung, mengapa Sera timbun pasir di sini, tiba-tiba dia membelok lagi. Nah, jadi beta langsung potong Kaka. Sabar dulu. Sebentar sa. Maksudnya begini, waktu itu beta bersurat resmi itu, yang bawa itu surat adalah Bapak Bob dan Mama Ice ke bapak di sini dan Mama Dana. Yang sekarang koci ada di rumah tu, tampa itu beta minta. Saya yang